Acha, ang phai ou. Miya wo je Ranjit Debbarma MLA bung jokhon chung no sakhlai ha, chini Bru ba Reang. Bru ba Reang khe chung no je sakhlai ri ha. Sko, mane, mphang wo khe ye chung no khinai. Pondri dam bai phehnai. Akhe hing samon ba bo ni hoite le nung le ma sakhlai ni. Party le matter ya, bung Tipra Motha khenai khe tongthou. Ranjit Debbarma ni kuno jaga wo bini right kroi, odhikar kroi, ekta entire jati manang no Reang rao Kairing sahka wo tong ye khimi, skosuya, Bru jati hing ye kroi hingmo le bo le chung Tipra Motha khenai phongthou, IPFT khenai phongthou, BJP khenai phonongthou, CPM khenai phonongthou, Congress khenai phonongthou, kha sa ou chung. Bodei khe kau ta sa thou. Mane chini Bru ni sahka wo. Bodei khe ta sa thou, ta chung pho sa khe brao le khe de khna thouh nai. Gurpai gusti manang le batpar jati se, Tipra ha phalnai rao ta sa khe le chung pho khe. Samai yo chung pho. Asuh bura ong tong ye, 50, 55 bosi ong tong ye, lekha wo pho MA de ma de pai mi hing khna ou. Abo dei ma Bru rao se bodei kau sa tong chung, chrai bsa sikhla ongnai le chung le kaham sa thingmo khudera dei pho ongphi mai ou. Bung le khudera ongmo pho ong ya. Sidang ye bung sa tong ou. Chung pho saphi khe le, bo Kanchanpur wo Sosti Somiti wo danai nrao Debbarma gutpai rao no, Tipra mana Tipra jokha nai go nrao gutpai rao no hing saphi khe le ta chung pho. Khe de khna thouh nai. Hing khe ta sa thou bodei ma, conversation bodei khe controversy kau ta sa thou, rajniti khenai khe khe thou. Bodei khe skophi, brao le bsa chá tong mi. Kau khe ang phai ou. Brang le chá pho chá pho keha Bidhan Sabha bagra se. Abo ni si ye MLA se. MLA ongphi tongphi ye, MLA ongphi tongphi ye, bodei rao kau samo rao le. Chini Bru ni sahka le chini Tripura rajyo phongthou, Mizoram wo phongthou, Assam wo phongthou, chini Bru no le, nung le kma kauthai no kchang chuphi ja ang phai ou. Bo akhe samo rao khe, bo khe chung ta khunaimo haya chung, ekta gonotantrik wo je party pho no ma khe gra ou, je dormo pho no ma khe gra ou. Bosi yo pho chini mma-mpha soman. Ong khe bung keha MLA Tipra Motha ni. Khe ongphi tong ye bosi yo pho 60 bosor katoi toi brouh. Ong khe lekha pora pho well educated person bing ou. Post graduate painai brouh rao ongphi tongnai brouh se. Bodei khe ekta song entire jati manang no nung Reang jati, skosuya, Kairing sahka tong ye khinai hingphimo rao le, abo rao le. Chung bari khe khna thou ya, bodei khe kau ta sa thou, please. Chung pho sima mapa kroi khe san khe chung pho samai ou. Samai ou, chung pho are pho samchu ya. Samchu ya chung khe peace se nai ou. Khakchanglaimo, mililaimo, development chung keha bai keha chung, yakromlai ye, help khelaimo, support khelaimo, nangkhruhlaimo se chung khakchang ou, bodei ma kau ta sa thou, bodei khe bar bar khe sa khe chung pho brao jati manang no chung kau sa nai. Chung pho. Brao mamya su illegal khe kau sa. Nrao khe illegal kau sanma right tong ching khe kroi. Bodei san nai. Abo no. Bodei san nai. Te tha kau ang phai ou. Kau khe chung le keha ni sahka pho hamya pho sa ya. Keha ni sahka pho. Brouhha jaga wo chung Bru ni YouTuber phongthou, news channel phongthou, je jati bai phongthou, skang chung being no skang oporat illegal khe kau samo tong khe, boro no skang ar khe kau hamya ma samo tong ou, ye proman ye samai khe sa thou. Chung sa ou, challenge khe challenge, chung samo kroi. Sima mapa kroi mon karon se chung pho Bru jati rao, PVTG jati no chung are pho, chung pho ta le, lekha hing ye sa nai tong se chung pho. Asuh being dei khe MLA rao, MDC rao, cabinet minister rao ongphi mai ya pho, asuh jora le chung pho chini right, chini samarma asuh jora le chung pho si ou. Bodei khe ta sa thou, ang no sa nai, chini Tipra Motha khenai rao pho, nrao ni Ranjit Debbarma bodei kau samo sisa pho nai nuh ya de nao. Ang bo se hing nai Tipra Motha khe chi Bru rao no. Abo no. Spole odhikar mi a Ranjit Debbarma no nung Reang gusti manang skosuya, khichuya, Kairing sahka tongnai rao hing saphi tong. Brao le bsa jora chá tong mi, asuh chá tong khe abo Agartala likchum ni rao mangmuya pha chápai tong mi khe brao le. Kau na khe thamthu thang ou. Ojon sima mapa kroi khe ye. Khe tre mha na kau ang phai ou. Tre mha kau chung le chini Bru. Khe tre maha chung sani naimo khe, chung le Tripurasa khe Tripurasa, 19 tribe. Akhe chung le mani tongnaiha chrai slik khe. Chini bubagra khe kmaisa. Joto thangsa. Thangsa, joto thangsa lama wo se chung hingle nai. Only Tripurasa. Are dei ne? Bubagra tuimo le kaham se. Bo se bini pisone yagra yaksi tuinai rao ba, MLA ba MDC tongnai rao, ba EM tongnai rao se chaya. Ong hnalai nai ang phai ou. Correct, correct. Ta sa thou, thangha khe taoh wo chini bubagra pho, raja ni su, je buskang laipaimo le hamya pho tong khna, kaham pho no tong khna, abo no ang pho sa ou, gonotontro wo le chung tini ti, je party pho no janjan hamya mo no, janjan ni opinion tongmai yo, janjan hamya khatungmo no khemai yo, phusli khemai, are pho, chung pho bo se sa ou, chung pho Motha no hamya, hamya sarui pho hing sa ja khe chung pho san pho no mchu ya, hin pho no mchu ya, mang mi chung sing chung mang mi, nini sorkar phai pho ang no bo chári ya nai, aini sorkar phai pho nung no chári ya nai, bo no se gonotontro democratic ni ortho le bo se. Chung pho si ou asuh jora le. Abo mi ang bo se kau sa nai nai. Chung Tipra Motha khe khe Kaubru kau saimai ya hing ye kuno songbidhan no soimo de tong? To de tong? Tong khe sa di do. Sa di. Hing khe kroi khe no mang Tipra Motha khe nai ang Debbarma rao no ba chini Tipri takhu rao no hing ya, hamya sa ya brao no pho, being sa thou, sa ya thou, at least chini Bru taoh wo EM, MDC tongnai rao jing ni English kau bai khe, khe glo ye lecture rimai nai rao, speech rinai rao le, buktui zaga wo, buktui krungha wo, Kaubru kau no daiphrai recognize ma ri nai, taoh wo chung Tipra Motha, IPFT, BJP bai alliance ong ha, thik ase, BJP sorkar no ham pho no tong khna, hamya pho no tong khna, bo no kaham, bo no hamya hing pho ang sa nai ya, ang le je party khe pho, aini maithai no se ang le mai nai nang tong mi, abo ni karon no BJP sorkar ta Tripura ye jorur khe tong ou, chini Kaubru kau daiphrai ha balanma, recognization khe ma khe ye chung pho, sai yo daiphrai action la ni ongthou ye. Tipra Motha de kau sa, ba IPFT de kau sa, sa ya kho le. Nang lama dei speech ri ye kau samo bai ong ya khou. Nang CM bai sama la ye kau sa di aphuh chung sa nai. Nang pho jati ba samung tang mi ye chung sa nai aphuh wo. Hing khe, tre tha kau ang phai ou. Tre tha khe kma himo le. Bubagra le sa ou. Mane thangsa. Thangha, ching kau bai khe. Thangha khe chung hingle nai, chini 19 tribe. Te keha plus ongmo khe la ya khou. Are hing khe pho chung dopha le 19 tribe. Mane Tiprasa khe dalaumo khe bo. Khe dalaumo ni bsing yo khe chung no hing sakhlai ha bubagra. Chung thangha khe tonglai nai, thangha khe chálai nai, jeba poto pho. Bo se bini yagra yaksi samung tangnai rao cha ya. Abo ni karon se bubagra mung hamya mai khna dou, ye maimo le. Bono, bono, mung hamya abo no chini bubagra no pho chung hamya so chung hing ya, taoh chung Bru rao pho. Abo no. Hing khe taoh wo ang chini bubagra ni se ang sisa message ri mchumo khe bo se. Thangsa means, thangha means ma. Chung joto 19 different tribe chung help khelaimo, support khelaimo keha bai keha tini Mok phongthou, Chakma phongthou, minority jati chini Halam rao le betha minority jati rao bo, Korbong rao, Bongcher rao, Koloi rao, Rupini rao, ba Tipra wo tong mi hing Tiprasa jora pho no do, okay jora hing himba chung tre keha. Thangsa mean we are not Tripuri. Bo le ang clear sa nai. Chung kokhono Tripuri accept khe mai ya. Chung Tripuri community ya chung. Ang je zaga tong ou, je raijo tong ou, aini surname ma soihma aini odhikar tong ou. Nung aro correction ye hei, nung bo title ma soinai ye, nung sarma nini odhikar kroi. Bo ang clarity ri nai ang. Tini Chakma rao. Mizoram tong pho Chakma, Tripura tong pho Chakma, Arunachal tong pho Chakma le. He? Abo no. Dekhen ma bo. Tini Assam wo Assamese tong ou. Tini Assam wo Bodo, Dimasa, Karbi, Karbi Anglong rao tong ou. Brao le Assam wo Karbi rao, Dimasa rao, Bodo rao tong mi hing chung le Assam wo tongba, chung le Assamese de hing phi brao hing ya na le. Abodei khe chung no misguide ta khe di. Chung no misguide ta khe di. Nini tma surname, nini community tma soinai nung soi tong di. Nung no chung mai sa tong ya. Chung no bo assimilation khe ma, chung no bilupto khe ma ta khe di. Hing khe Ang bo kau no se sa nai. Kau kroi, bo no ang phai ou, ang tre tha kau sa nai chumo khe. Tini Bidhan Sabha wo ba Delhi wo, sorry, Agartala wo je saphuh wo nai je samo. Bru ni baoh ye sign marma kroi. Mane Bru Chung pho keha Bru language keha saing ou. Nungba, rinaiha le bung ya le ke. Rinaiha le bung ya. Chung le saingjam se bung no. Aro main kau khe, nini kau no ang mchi sao ha. Main kau khe nai di. Rinai ri ya, actually, Animesh Debbarma, he don't have right to oppose our Kaubru language demand. Aini mother tongue no, joto jati, aini Bru maha ya tini Halam pungtho, chini Mog Takhu rao pungtho, chini Halam rao pungtho. At least jang jang mani kau no saima saimar joto ni abo fundamental right, joto ni odhikar tong. Mane right tong, joto ni odhikar right tong. Ong khe bini kau se ong ya khe bini kau dabi khemo no bung objection khemo le abo le totally keha jati no husmui khaima keha policy se abo Animesh Debbarma. Bono le ang kokhono forgive rimai ya ang bung no. Apologize rimai ya bung no. Tar mane bung le right no matang, matang khe tong, wrong khe tong se. Khna ra di, main kau khe ar se. Nung Tiprasa development de, are, Tiprasa no development ri nai, Tiprasa no development ri nai mo bo ya ri. Mani kau kroi mani buktui jati, buktui dopha development mong mo tong. Chung no just, ang Robindro, ang sanai. Nini ta Tipra, nini brouh mnusu ni poila development ni yarung, development ni poila step no nini mani kau. Nini mani kau, nini kauthai se kroi khe nung brekhe development ong nai. Nung mkhu bai le Tiprasa no development khe nai le phi tong ou. Sungha jati man kau no kasao tong khe nung brekhe abo le koi development ni de klai phi abo. Chung no pha murkho ta chung di nung Animesh Debbarma. Ang sao. Nung well educated khe, well educated dei kau sa di. Bodei khe batpar kau ta sa thubo. Hing khe te tha kau ang phai ou. Abo ni paiphi ye saphi ha je lai thanngnaima wo je Ranjit Debbarma MLA. Brom nang MLA Ranjit Kumar Debbarma. Bung je saphi ha Tripura wo le Bru, Reang le kroi, Reang le tong ou, Bru le kroi. Are hing ye chung no, are ya, chung no akhe saphi ja ou. Abo samo no hoite le bung sidaoh ye saphi de, na siya de. Bo khe sidaoh ye sam se, without doubt bung sidaoh ye sam se, sidaoh ye sa ou, siya kokhono ya, mangmi chini Kaubru kau poto sa dei ou, mkoih yo haching sai sa ou, haching le nuhphi ya, yathih wo chor le hahphi ou, chor le nai nai phimo le chor le nuhphi ya, jang yathih wo le chor hahri phi tei ou. Ang bung no sungnai ang, skang pho no ang reply khe ha, ta nung question sung ya ang uchih sanai. Ranjit Debbarma samo bini kau keha wo point no to right tong, bung kau samo tma. Chung to tabo Bru hinai to khna ya kho ble. Reang hinai se recognize ong ou ble India wo ba. Acha, thik ache nini kau. Chini Reang no Tripura raijo central government recognize ou, chung si yo agree, chung agree. Hing khe taoh chung kau sa pho tma kau sa, hei nung kau Reang de sa hing chung sa ya, kau Bru de mai, nung Bru de hing chung chung sung. Chini kau se kau Bru, chini kau wo se chini identity, Bru se chini kau, mane chini jati se Bru. Hei, hing khe recognize le do, Reang pho nung khna, hing khe nung Ranjit Debbarma nung le nung bro thanng tong mi. Nung bro thanng tong mi, nung Tripura raijo kroi de. Bo chini BSCO exactly ang date tarik kama khe samai yong ha. Bru Social Culture Organization yem thoh khalaimo 1992 de 1994 girta wo khalai ou. Hing khe bo si bo yo BSCO Bru Social Culture Organization, Bru Social Culture Organization ye October tal bo yo 27 ba 29 wo October tal bo yo chung Hojagri festival khelai ou since from 1992, 1993 girta rao nching khna ang exactly samai yong ha. Aphuh rao khe Ranjit Debbarma, Bru rao akhe festival khe Hojagri ni samung bung khna ya kho, bung nuh ya phuh e, blung wo tong de bung le khe. Bung kau samo sa, ojon no tongtho, chung pho ojon no kau sanai. Bung limit wo kroi khe chung pho limit wo kau samai. Bung MLA khe joto je jat no kau sami chung public khe kau samai abo kuno songbidhan wo simo kroi. Kau torko tari pho asuh bodei khe. Tari pho bodei na kau. Tre, te tha kau ang phai ou.